بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم بتقوى الله تعالى فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أيها الناس، Дала Къуръан чу: أستعيذ بالله. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال إنما يتقبل الله من المتقين. Я РасулаллахӀ, йоах Дала, цу наха, хьай уммата, эггара хьалха аз дунен чу хьачуваьлча волаш вола Адам пайхамара шин воӀа юкъе хинна дувцар цу наха дӀадувца. Цу наха хьехам хургболаш, цул тӀехьагӀа мишта баха беза. Дала гӀурба де аьннадар царга. Цхьанне гӀурба къоабалдир, шоллагӀчун гӀурба Дала къоабалданзар. ГӀурба къоабалдаьчо аьлар: Даьлах кхераш волчун дар мара къоабалдац хьона Дала. Ӏа гӀурба дарча Даьла духьа Ӏа даь деце къоабалдеш дац. Ну, Даьла духьа-м даьдар Ӏа, гӀурбана хьабена болаш бола устагӀа Даьла духьа цӀенача ахчах ийца хиннабац. Ахча-м цӀена хиннадар хьа Ӏа ийца долаш дола, ну, Ӏамал цӀена йолаш хьавоагӀачарех вац хьо, Даьлах кхераш вац. Къоабалдац Дала. Мичахьара эц вай из хьа? Эц Элчано дийцача къамаьлашка. Хийла гӀаш хьажол дехка ара а ваьнна, кӀаьдвенна, мецвенна, хьокхавенна, модз виза, когаш дайха, Ӏарафат лоама хьатӀа а ваьнна, ши кулг хьалъайдаь: «Я Рабб, я Рабб, я Рабб», — яхаш латт хьажо, йоах пайхамара. أنى يستجاب له. Мичахьа лургда цунна, йоах, жоп Дала? Дала лургдац. ХӀана? مطعمه من الحرام. Хьарам хӀама бе а венав хьа. Билет харцахьа ахчах ийцад. Кхы? وملبسه من الحرام. ТӀаювхаш йола кӀалхаш хьарам ахчах ийцай, кӀалхаш йоллашехь. وغذي بالحرام. Хьарам кхача Ӏочубузаш дац аз хьалкхеваьв. أنى يستجاب له. Лургдац дера Дала цунна жоп. Дергдац дера Дала цунна хьажол къоабал, юхьа тӀа хьажол теха вахтаргва, цӀоган кӀал мӀаргва. Из яхар да. ГӀурба иштта къоабалдац Дала. ХӀана? Даьла духьа хила деза Ӏа хьадеш дола хӀама. Ну, а бакъда тоба дирий Ӏа? Хьа тоба дичун Дала гешт ду. التائب من الذنب كمن لا ذنب له. Делахь наьха хьакъ доал тхох. Делахь тоба де воаллий хьо, эггара хьалха де дезаш дола хӀама да дехке вала. Цунна Дала ма да, ма хьу аьнна хинна де. Даьлага хьасталур веза воккха хинна вола Даьла, аз кхы деза дахьа цунна хӀама чӀоагӀо я. Цу сахьте ваха, ваха, цу сага хӀама дӀа а денна, из къинтӀера ваккхар, цул тӀехьа мара къоабалдеш дац хьа тоба. Из саг къинтӀера ваьнна веце, къематчу хьа Дала, хьа АллахӀа сужуде лаьтта вале, из къинтӀера, из къоабалдеш дац Дала. Къематдийнахьа хьавеча, укхун зазбар кийзга хьа. Иштта да Ӏа гӀийбатах сагах мел аьнна дош. ГӀийбатах сагах Ӏа дош аьлча, хьо тоба де воаллий, къинтӀера ваккха веза, хьа дӀатӀа а ваха: «ЯллахӀ, аз гӀийбат даьдар, хьо къинтӀера вале», — аш пайда бац. «Аз Идрисага Уматкири Ӏалауддин вагӀаш ер аьннадар хьох», — ала деза. «Аз Даудага ер аьннадар хьох. Аз Баширага ер аьннадар хьох». ХӀана? Идрисага аьлча, со гуттар воацаш, Даудага аьлча, новкъа хила тарлу сона, масала. Из цхьа дош. Иштта дӀа а дийца, цо хӀара дешах Ӏа къинтӀера ваьккха веце, тоба къоабалдеш дац, цхьа лакхе волча Дала. А цун бешара лочкъа беа дӀа а бихьа, или низагӀа дӀа а баьккха, устагӀа баарал доккхагӀа да гӀийбата дош. ХӀана? ДугӀа диа ва хьо, цун дегӀа тӀара дугӀа диачарех ва хьо. ГӀийбат фуй? Аз дар мара ала цхьа дар. ГӀийбат да сагага ахь доаллаш дола хӀама, цунна дӀахазача хала хетаргдолаш дола хӀама. Шин моттиге мара хьоаде йиш йолаш вац хьо из, цхьа моттиге хьатӀавийха, даьдий а ховр бокъонца, даьд аьнна тешал деча моттигашка, суд хоастадеча моттиге. ШоллагӀа, хьатӀавена цхьан саго хьога йоах: «Саг ле воал со цунга, ялмагий из, мишта ву ер? Из кхалсаг йоалае воал со, мишта я из? Или цунца цхьана болх бе воал со, ваха мегаргвий со цунца цхьана болх?» Именно цо бувцаш бола балхах хоттаденна долаш дола хӀама мара кхы а, кхы а цунна во хӀамаш дувца йиш йолаш вац. Тешаме вий, веций яхаш доаккхаш цигахь мара. ДӀахо, дӀаиккха, цун дегӀах мел доаллаш дола, Ӏа хьоадаь хӀама, Дала хьарам даь долаш дола гӀийбат даь волаш, из Ӏа къинтӀера ваьккхачул тӀехьагӀа мара Дала дукха къоабалдеш воацаш, махьшаре хьавеш къинтӀера варгвоацаш бакъ ма дий. ВоӀ даь къинтӀера варгвац, да воӀа къинтӀера варгвац, воша вешийна варгвац, йиша йишийна варгвац, йиший воший шоайла а дургдац, нанай воӀай дургдац. Дизза шийна хьадоагӀаш дола хӀама хьадоаккхаргда, тхона доагӀаш къематдийнахьа махьшаре хьажа. ХӀана? ЖожагӀате опасный, жожагӀате опасный. Цудухьа шке, цу хӀамах лорале, цу хӀамах лорале. Цудухьа йоах Дала, Адам-пайхамара шин воӀа юкъе хинна хӀамаш дӀадувцал, царна хьехам хургболаш, царна юкъе бусалба ламаш тӀа веза. Къабил, ХӀабил яхаш ши воӀ хиннав. Къабила во никъ хержаб, ткъо во хьадаьннад цох. Эггара хьалха лаьттан букъ тӀа ткъо къа хьадаьд, из во. ХӀабилах итт дика хӀама даьннад. Из итт дика хӀама цох даьннад, тӀаккха ХӀабила тара хилалаш шо, укхунна кхаьча дика кхоачаш да шоана, Къабила тара ма хилалаш, Къабил ваьннача тайпара декъаза довш да шо. ТӀаккха цар бохам мишта хиннаб аьлча, Адам-пайхамар Дала хьа ма кхеллавий лаьттах. Хьава цох пӀенда баьккха хьакхеллай. Цул тӀехьагӀа хьа мел баьнна дезал акхарех хьабаьнна ба, кӀаьнки йиӀиги деш, ткъозза яхкай Хьава. Шовзткъа бер даьд. Эггара хьалха цо Ӏаваьр Къабилеи цун йишеи, шоллагӀа Ӏаваьр ХӀабилеи цун йишеи да. ТӀаккха цхьана Ӏабаьча шиннех мара йишеи вошеи лоархӀаш хиннадац цар. ШоллагӀча шера Ӏабаьчарна юкъера укхун кхалсаг маьре яха ма езий, дӀачо саг йоалае еза, ер хьалчун сесаг йолаш, дӀаяр укхун сесаг йолаш хила дезаш хиннад. ТӀаккха эггара хьалха этта моттиг из я, саг йоалае эттачул тӀехьагӀа, са йиша хозагӀа я, ер со укхун воша ва, со укхун хьакъ ва, айса йоалае аз, аьннад цо. А ер бокъо яц хьа йоалае, Дала ма йоалае йоах хьога. ХӀана йоах сога, даь йоахац, аьннад цо. Дала яхар къоабалдаьдац цо. Пайхамарах тийшавац из. Адам-пайхамар цун пайхамари устази даи кхоъ ма хиннавий, пайхамари устази даи харц яц. Цул тӀехьагӀа дӀахо хьа мел доагӀаш дола во хӀамаш хьадаьд цо. Цудухьа шке хьехам цу хӀаман царна хьахьекхаргда. Цудухьа йоах Дала: «فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين». Цул тӀехьагӀа кхы хӀама хургдоацилга хайначул тӀехьагӀа ший воша вийрзад цо. ХӀана аьлча, цу Адам-пайхамаро аьнна хиннад, хьажал, нагахьа санна ер хьона йоагӀа, хьона йоагӀац хьожа вай. Оаш закаташ хьакъоастаде, гӀурбаш де оаш. ГӀурба Дала цӀи Ӏочуйте къоабалдеш хиннад. ГӀурба къоабалдаьчунна йоагӀа ер. ХӀабила дар къоабалдаьд, Къабила дар къоабалдаьдац. ХӀабила дикагӀа вола ка беннаб, Къабила мугӀа долаш дола ялат деннад. Кхы а дунен сутара хилар а, дӀалуш дола хӀама дика дала безам ца хилар а, дуккха хӀамаш даьхкад цох. ТӀаккха цул тӀехьагӀа ший воша вийна а вийнав. ТӀаккха цу къиссатах хьадоаладеш, бусалба саг лоравала везаш ткъо хӀама да. Эггара хьалха хӀама малагӀа дар да аьнначул тӀехьагӀа: «ومنها أن قابيل سخط قسمة الله ولم يرض بما قسم له». Эггара хьалха цо хьадаь къа да, Дала шийна хьадийкъача рузкъах раьза хиннавац. ХӀаьта эггара хьалха Дала хьайна хьадийкъача рузкъах раьза хила веза. ВӀаьхий ваьвий хьо, алхьамдулиллахӀ. Къе ваьвий хьо, раьза ва хьо. Сабар деш ва хьо эггара кӀезигагӀа. Раьза хьо хуле, мишта мо къамаьл. Ну, дог раьза хила деза хьа духьал воацаш. Дала дийкъад сона ер, АллахӀа дийкъачоа со раьза ва. ХӀана цхьаккха хӀама дац, цхьаккха чӀоагӀа хӀама дац. Раьза ца хуле, раьза ца хуле, къа доа. Цудухьа Къуръан чу пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: «من سعادة ابن آدم استخارته الله، ومن سعادة ابن آدم رضاه بما قضى الله». Адам тӀехьенах вола саг даькъала хилара белгало я хьона, ши хӀама цунгахьа доале. МоллагӀа хӀама де воалл хьо, Даьлагара хьайна дикадар дех, хьа истихарат ламаз ду Ӏа. Аз шоана цкъа белгалдир-кх истихарат ламаз, масала, балха отта воалл хьо, машен эца воалл хьо, деша ваха воалл хьо, цӀа де воалл хьо, саг йоалае воалл хьо, йоӀ маьре яха воалл хьо, моллагӀа долаш дола цхьа юкъара дика хӀама хьаде воалл хьо, эггара хьалха дӀа а этте, дӀа а Ӏийкъе хана, ламаз эце хьай кара дале а, масса долаш дола дуненах букъ техе, тоба а де, дӀа а этте, Даьлагара хьайна дикадар дехаш дола ши ракаӀат суннат ламаз, аз нийят дир истихарат ши ракаӀат суннат ламаз. Хьа а дийцачул тӀехьагӀа Даьлагара: «Веза-воккха хинна вола Даьла, со де воаллаш дола хӀама сона дикана дале, сона беркатана дале, чаккхе дика хургйолаш дале, аьттув баккхалахь сона, гӀо а делахь сона, цул тӀехьагӀа беркат делахь, нагахьа ер дикана деце, укхун тӀара со хьа а ваьккхе, укхул дола дикагӀа болча балха со дӀатӀанийсве, цул тӀехьагӀа цу балха со раьза а велахь, Даьла», аьнна, шийна нийсса ца хилча, Ӏочуотталца воххаза дӀакхаччалца из ламаз дар. Иштта ламаз дӀа а даь, тӀаккха Ӏа гӀа боаккхе, цул тӀехьагӀа Ӏа хьадеш дола хӀама Дала гӀо деш болх ба хьа. Цул тӀехьагӀа шийна хьакха шоллагӀа дар, Дала шийна хьакхаьчачоа раьза хила. Веза Даьла, раьза ва-кх со Ӏа хьадийкъачоа. А даькъазло, даькъазло я хьона: تركه الاستخارة, из ламаз ца а деш, Даьлагара дикадар ца дехари, цул тӀехьагӀа Дала шийна хьадийкъача хӀамах раьза воацаш из саг дӀаоттари. Цхьаькха мел гӀа йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم, Дала йоах яхаш: قال الله عز وجل: أنا الله لا إله إلا أنا، من لم يرض بقضائي ويصبر على بلائي فليلتمس ربا سواي. Нагахь санна айса хьайна дийкъача хӀамах хьо раьза а веце, аз техача балах хьо раьза а веце, хьалаха хьайна цхьа Даьла. Выбор я хьона яха маӀан дац. Бокъо яц хьа Дала оттадаьча хӀамах аз мегаш ма вий хьона яха маӀан дац. Аз мегаш дац, дар хӀама дац хьа яха маӀан дац. Цхьаькха аят тӀа йоах Дала: وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم أهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون. Даьла Элчанга Къуръан десса а десса, пайхамар ваьча хана Маккера кераста наха йоах: «Я, укхунга хӀана доссаш да ер?» — йоах. Воккха а волаш, хьаькъал долаш, тхьовра денз царна оагӀорахьама беш ши къонах ма варий, йоах, Макке цаӀ Валид ибн МугӀира вар, дӀа ТӀаифе цхьаькха вар, укхунга фу де доссаш да ер, ер да а воацаш хьалкхийна бо-кх, акхарга десса хила дезацарий ер? Йоах цо. Ер барий хьаькъал долаш болаш, цхьа тхьамадаш болаш, тхьовра денз царна, моллагӀа хьаэтта хӀама укхарна оаха тӀа а хьожаш. А укхунга фу де оттадаьд? Дала пайхамар хержа раьза хинна бац уж. Е пайхамар укхаза хӀама денна дац, укхаза хьа ца луш, йоах цар. Пайхамар Дала хьавайташ кхоачам ма бий. Цига йоах Дала: «Я, йоах, шо дий Даьла къахетам бекъаш? Со веций сай хӀама декъаш вар? Шун дунен а вахар дӀадийкъар со ма вий, а дунен а вахар аз дийкъа хилча, пайхамарал шун тӀа ту да аз дӀа?» АллахӀа дӀаденначоа раьза хила. Даьла къахетам ма бий Дала баьр. Дала цхьабараш шоллагӀчар лакхбаьхаб дунен чу, ахарта ден чу, дикаш дарца, дикаш дарца. Мишта? Пайхамар хьахержа, из Дала даь дика да. Цудухьа фу оал вай? Мустафа. Халкъа юкъера Дала ше хержа а хержа дика даь саг. Ал-Мухтар, наха юкъе хержа а хержа. المختار من الناس، المصطفى على الناس оал цох. Ал-Мухтар яхар, е дика де аьнна наха юкъе хьахержар ва, ал-Мустафа аьнна, из дика да а даь, наха лакхваьккха дарже дӀаоттаваьр ва. Ал-Мустафа ал-Мухтар Даьла Элча ва, из Даьла карара да. ШоллагӀа да, цхьабараш бӀаьхий баьб аз, вожаш къе баьб аз, цхьабараш хьакимаш баьб аз, вокхарел баь бац аз хьакимаш, цхьабараш корта мукъа баьб аз, вокхарел лаьш баьб аз, сенна? Шо вӀаший да хьа даха. ХӀана аьлча къе саго бе беза гӀулакх, вӀаьхий саго леладе деза гӀулакх, лаьво леладе дезар, корта мукъа волча саго леладе дезар, хьакимо леладе дезар, хьаким воацачо леладе дезар, массавар паччахь хинначул тӀехьагӀа эскар мичара да хьа даха? Паччахь веза, министр веза, эскар веза. ХӀара юрта мел вар, хӀара вар имам хинначул тӀехьагӀа, хьанна имамал де воал хьо? ХӀара вар тхьамада хилча, мурдаш мичахьа хургба хьа? ХӀара вар тӀаккха цӀушки, хьа лехьан да из Дала яхар? ХӀара метте цхьацца вар дӀаоттаваьв, цу хӀамах раьза хила, цу хӀамах раьза долаш дӀачакхдовла. Эггара хьалха цо даь долаш дола къа, Дала хьадийкъача хӀамах раьза хинна вац. Раьза хила. ВаллахӀи, хьадолча хӀамах раьза хила. كما تكونوا يولى عليكم. Шуга хьежжа вайтаргва аз шоана, паччахь иштта вайтаргва, муфти иштта вайтаргва, юртда иштта вайтаргва, имам иштта вайтаргва, тхьамада иштта вайтаргва, туркхо иштта, шуга хьежжа. Цудухьа шоашка шо хьатоале, шун царна уж хьатоалу. Шо хьатоалу, шун царна уж хьатоалу. ШоллагӀа цо даь долаш дола хӀама да даьца-наьнаца во хиннар. Да-нана эгӀаздагад цо. Даьца-наьнаца во хинна, да-нана эгӀаздагара эггара доккхагӀа дола къинош тӀакхийра къа да, Даьлаца керастал дар дӀадаьннача хана. Дала хьарам даь долаш дола хӀама хьаде аьнна цу дас-нанас ца оале, вож долча хӀаманца мутӀахьа хила везаш ва. Вож долча хӀаманца мутӀахьа хила везаш ва. Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: رضا الرب في رضا الوالد وسخط الرب في سخط الوالد. Даьла раьза хилар да-нана раьза даргахьа да шоана, Даьла эгӀазвахар да-нана эгӀаздахаргахьа да шоана. Кхы меттел да: ولا تقل لهما أف ولا تنهرهما واجعل لهما جناح الذل من الرحمة. Я АллахӀ, сабар дала хьай ва, аьле ма алалахь, йоах. Дегаца аьнна, меттаца оале, кхы а шога ма де, ай, сабар дала хьай ва, хьа да хьона, а водаш ва-кх хьо, хьаде водаш, из ма алалахь, из мегаш дац. МалагӀа оагӀув Ӏокъалбалалахь цар, малагӀа оагӀув, дукха а безаш, мутӀахьа волаш бола оагӀув. ЦӀаккха а уж шоах ма делахь. Но وإن جاهداك على أن تشرك بي فلا تطعهما. Амма да керастал делахь, хьарам хӀама делахь яхе, тӀаккха цар яхе ма делахь, алалахь, са да-нана. Ялла, ер Дала ма де аьнна децаре, ма оаш яхар дергдар аз. Ер Дала ма де аьннад цо. Цудухьа бокъо яц, малагӀа а хазар ала. Цу хана цар хьаяь яппар хоза хеташ, Дала сий долда хьа са да, са нана оалаш, хьарам хӀама хьадац цкъа, дӀахо мел долча хӀаманца цар мутӀахьа хила веза хьона. ТӀаккха пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: «يقال للعاق: اعمل ما شئت من الطاعة، فإني لا أغفر لكم». Даьца-наьнаца во волаш вола дезалхочунга Дала оал: «Хьо раьза мел дика хӀама де Ӏа, къоабалдергдац хьона». Оал Дала, аьннад пайхамара цӀерагӀа. Хьафиз Абу НуӀайма хьадийца хьадис да ер. Даьла раьза хилва, ламаз къоабалдергдац хьа, марха къоабалдергдац хьа, хьажол къоабалдергдац хьа, чехка зикар къоабалдергдац хьа, дийша мовлат къоабалдергдац хьа, маьждиге хьийха нув къоабалдергдац хьа. ХӀана? Дала раьза везаш ва хьо. Даьла парз хьаденна везаш ва хьо, нана раьза везаш ва хьо. КхоалагӀа, кхоалагӀа цо даь долаш дола къа да, пайхамара а, тхьовра аз аьннача тайпара, устаза а даьна духьал ваьннав из, хӀана аьлча Адам пайхамар Дала вайта пайхамар я, из нийсвеш, кхевеш латташ вола устаз а цун да а хиннав. Цо хӀаране духьал валар доккха а долаш ма дий, пайхамара а духьал валар керастал долаш ма дий. Цудухьа кхоалагӀа цо даь къинош тӀа дар къа да хьал, цо цхьа хӀама дац цо даьр, дукха хӀамаш цо цхьан хӀамагара Ӏодоладеннад. Ах ма делахь. ДиълагӀа цо даь долаш дола къа да: إساءة الظن بالوالد وبالأستاذ وبالعبد الصالح. ТӀаккха во уйла хиннай цунга, Даьллахь, бакъдар дий хьогӀ Ӏа сога дувцар-м, нийсдар дий хьогӀ Ӏа дувцар-м, яхаш, е во уйла яьй цо ший устазаца, ший даьца, кхы а во уйла яьй цо, е дика лай волаш латташ волаш вола, е укхун воша, ер а шийна хӀама яхка, кхалха дай воша хьакхийца валар, яхаш да, вот уж хӀамаш. Къинош да уж, доккхий къинош да уж. Къуръан чу Дала ма дий йоах, хӀана аьлча: «اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم». Лоралелахь бусалба вешийга во уйла яра. Из мегаш дац, хӀана аьлча доккха да хьона цхьадар. Цхьадар доккха да хьона, Даьллахь, даь дий хьогӀ укхо е хӀама яхаш долча хӀаман, хьатта гучахь доказательство хьога мел йоагӀача заман чу даь дац укхо. Цудухьа шки дӀа керастанех бусалба нах вӀашкаайтта тӀом беш, гӀазот деш боахкаш хана, чӀоагӀа керастанех тӀема хиннав укхо латаш, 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 бусалба нах боабеш, цу метташка бусалба наха, асхьабех сагота а кхаьча, теха, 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 вожа а ваь, дуккха човнаш а яь, вахе вар моттиг йоацаш, тур хьалъайдеш а шахӀадат вала даьд цо. Шийна ца вала аьнна даьд цо, Ӏаш тийхад цо. Цу сахьте дӀа а баха пайхамарга аьннад: «Я хьавел, шахӀадат доаладича Ӏаш тийхар Ӏа, вусех пайхамар». «Я РасулаллахӀ, шийна ца вала ма валар из. Из миссел зе хьадаь вайна цхьаккха саг мича вар? Ваха моттиг йоацаш, Ӏовежача кӀалхара атта валар из, хьагӀатта валар из цхьаккха». Мухьаммад хьадаь хӀама дар цо. «هلا شققت عن قلبه؟ Дог хьа а доттадаь Ӏочухьежа вар хьо, — йоах пайхамара, — хьона сенах хов из? Ай ла илахӀа иллаллахӀ фу де воал хьо къематдийнахьа?» «Ай, я РасулаллахӀ, ца вала ма даьдар из цо из». «Ай ла илахӀа иллаллахӀ фу ала воал хьо, яха аз-м», — йоах пайхамара. Барайтта ца аьннад цо из. Даьллахь, тахан мара иман дилла ма валар со, сога хоаттаргдоацаш, аьнна, иштта чӀоагӀа кхерар со, пайхамар йоах. Ӏа кӀалд баха керастал даьд шоана, Ӏа боабе, аз отвечать ду шоана, яхаш латт тахан минбарашка хьатӀабаьнна. Бусалба бац уж, 51% кераста ва. Если я скажу, каждый второй кафир, я вру, в Ингушетии, значит, почти каждый первый. 51% ма хаьдда кафир ва, 99 хила мег шоана яха маӀан доал цун, хьа? Хьо хул сий дош. Пайхамара духьал. ПхелагӀдар: النظر إلى كلام الناس والخوف من تعييرهم. Цо аьннад: хьажал, со хьол воккха воша ва, са йиша сел дика я, хозагӀа я. Хьо зӀамагӀа ва, хьаер ирча я. Даьллахь, хоза йолаш йола ший йиша зӀамагӀчунна дӀаенна, вокхун йиша хьайоалаяь лелар из, аьнна, аргда ма дий сох нах. Цу кхойгаш тӀехбеттам бебба, цунга хьажал из, йоах, нах фу аргда сох. Нах тӀехбеттам ма беббий сох. Нах фу аргда хьона, Дала, пайхамара, устаза яхаш долча хӀама диц а даь, дас а, дикача наха яха хӀама диц а даь, Даьллахь, тӀехьа тӀабоагӀаш нах фу аргда сох, ва? Яхаш да, цу хӀаманга хьажал из. Из мо къа да, чӀоагӀа доккха къа да. Цунах бокъо яц, нах дувцаш долча хӀаман, Даьла раьза хургвий, веций хьежа везаш ва хьо постоянно. Даьла раьза вий, нах мел яхача хӀаман хьежа везаш вац. ЯлхлагӀа цо даь къа да: دعوى ما ليس له والدعوى الباطلة. Со хьакъ ва, укхун йоах цо, ше вац уж. Сона доагӀа ер хӀама, е пост сона йоагӀа, ер хӀама сона доагӀа, е паччахьал сона доагӀа, министрал сона доагӀа, муфтел сона доагӀа, имамал сона доагӀа, хьамадал сона доагӀа, туркхал, бе дац, моллагӀа шийна доацаш дола хӀама, или е машен хьона хьалха эца везаш вар со вар, хӀана аьлча селхан сона дагийха, со реклама чу хьажа вар хьона, просто со хьатӀавале хьакхаьчар хьо, ала йиш йолаш вац. ХӀана? Пайхамара йоах: لا تبع على بيع أخيك. ДӀатӀавахе, хьай воша мах бувцаш латтача моттиге, хьал аз дукхагӀа лургда хьона аьле, кӀезигагӀа лургда хьона аьле, хьай эца безам болаш дӀа ма хайдалахь, цун да-наьццӀа чакхдалац. Зоахалол хьоадаьча метте дӀатӀа а вахе, зоахалол шоллагӀа ма хьоаделахь, дӀа метташкара да нет цкъа чакхдала. Да оале, яхь саг мийса, нет оале, тӀаккха хьай зоахалол хьоаде, доккхалаш тӀа кхаьдда, хӀана хьай бокъо йоацача хӀаман тӀа вахав хьо. ГӀа хьалха баьккхар из ва, цу метташка зоахалол хьоаде, дӀа мел ваха волча сага доккха да. Воккха саг, туркхо, молла, хӀама да, йикхи, хӀара дош аьнна меттиг яр. ХӀана, е болх бе йиш йолаш бацар, хьа бел хьай яхаш, хӀама дергдац хьона яхаш мел вар. Тахан вай зувш доацаш, дукха латташ хӀама да из. Ялахь, новкъосто аьле, вошо аьле, вошо ший вешийга ала йиш яц, ялахь са новкъост ма дий езаш, хьажал са ма лелхьай, укхаза хьайоаккхал из ала йиш йолаш вац из, укхаза цкъа ше отказаться ца дой цунна. Из кхы дац цо. Цудухьа йоах пайхамаро: «من ادعى ما ليس له فليس منا وليتبوأ مقعده من النار». Дала лорадолда, имам Муслима дийца хьадис да ер. Ший бокъо йоацаш дола хӀама, хӀама са да яхаш, из дийца а дийца, лаьтта волаш вола саг, синикъ бахьаш хьавоагӀаш вайга вац, чон жожагӀатен чу шийна цӀа дехар дог тийша хилийта. Хьал доккха да. Пайхамаро жожагӀатен чу цӀа дехар мел яхаш дола кхы доккха да. Дала тоба деш мара гешт деш доацаш. ВорхӀлагӀа долаш цо даь къа да: تزكية النفس وتعظيمها والنظر إلى فضلها. Ший дика къонах хийтав цо. Я, со дика ма вий укх са воша. Со хьалхагӀа ваьв, со чӀоагӀагӀа ва, со хьаькъал долаш ва, сох цхьаккха во хӀама далац, со иштта волаш а са дас куди дора яр. Яхаш долаш да. Уж уйлаш, уж хӀамаш хийтай цо, ший дика ма ваьв со, Къуръан чу Дала ма йоах: «فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى». Шоаш хеста де деза шоана оаш, АллахӀа дикагӀа долаш. ХӀара вар АллахӀа вовз, со хьанех дер ма вий, аз ер ма леладаьдий, аз ер ма леладаьдий, аз ер ма леладаьдий, аз иштта ма даьдарий, яха дезац хьона, Ӏа мел дар Далла хов. Даьла духьа даьдий Ӏа, тхогара дӀадеха хӀама дац хьа, тха духьа даьдий Ӏа, мах бац хьа. Даьла духьа де дезаш ва хьо. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: «من تعظم في نفسه واختال في مشيته لقي الله وهو عليه غضبان». Шийх цхьа доккха хӀама хи, кӀезига шийх ваша а вашаш, цхьа кӀезига шийх вашара санто борал даь волаш вола саг, АллахӀ раьза а воацаш, махьшаре воагӀаргва. Цхьан дийнахьа дӀа Макка йоаккхаш хана, цу метташка а дийнахьа мубараза оцох леташ, Элчан асхьабех нах болаш, пайхамара асхьабашта юкъе цхьа саг вахийтав пайхамаро, цу метташка цу кераста нахах лата цу юкъе, санто борала вахав из кераста наха юкъе гӀолла дӀа. Е меттиг мел яцача метташка харцахьа борал дар укхо даьр аьннад пайхамаро. Укх метташка-м Дала маьл луш дола борал дир. ХӀана, кераста нахал ший тӀеххета а хеташ, пайхамара амар чакхдаккха ше водаш да, ший Даьла лом да-кх яхаш, цох доккхал деш ваха ва из, амма бакъда шийх доккхал деш ваха валаре, дуненал доккхал деш ваха валаре, тайпан доккхал деш ваха валаре, тӀаккха во саг вар ер, сийдола саг вар ер яха маӀан даьлар. БархӀлагӀа цо даь хӀама да гаргало хоадаьд. Даьцар ийгӀав, вешийцар ийгӀав, гаргало хоадаьд. Из доккха дола къулаш тӀехьа къа да, пайхамара Къуръан чу Дала йоах: «فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم». Я, укхазара дӀа хьадаьнначул тӀехьа ара а даьле, гаргалонаш мишта хийдий оаш? Лаьттан тӀа бохамаш мишта бохабий оаш? Бокъо мичай шун? Аз гаргалонаш ма хийдий ма аьннадий шун? Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, йоах, имам Бухарий хьадис да из: «يقول الله تعالى: أنا الرحمن». Дала йоах: «Со Ар-Рахьман ва». Къахетаме волаш вола Даьла ва со. ЗӀамига а боккха а мел болаш бола дика хьона лоаттадеш вар со ва. ЗӀамига а доккха мел дола хӀама согара дӀадехалахь. ТӀаккха Ӏарбаша гаргало яхачох рахьим оал. Рахьман, рахьим, алапаш юкъе дац цар. «وهذه الرحم شققت لها من اسمي», ер гаргало, сай Рахьман яхаш бола, къахетам яхаш цӀерах дакъа а даьккха, аз хьакхелла хӀама я гаргало. ТӀаккха йоах Дала: «فمن وصلها وصلته ومن قطعها قطعته». Гаргало хеттар сай къахетамах ялсмале хоттаргва аз. Гаргало хоадаяр сай къахетамах ялсмале хоадавергва аз, йоах Дала. Эггара хьалха хоттае йиш йола гаргало бусалба дина гаргало я. «لا إله إلا الله» аьнна хьачуваьлар хьо. ШоллагӀа, даьца, наьнаца, цӀен нахаца дика хилар, лоалахочунца дика хилар, бусалба сагаца дика хилар. МаллагӀа заман чухь цкъа чай пел молаш, хьо сел молаш хинна волаш вола воша, из волча цӀагӀа чу а возаш хьо хинна волаш вола воша, цхьан балха эгӀазваха Ӏийна ва хьо, гаргало хоадаь ва хьо цунца. Дика вар мало Даьла Элча наькъа тӀа кхийдаш, салам дӀахьа къаьстар. ИйслагӀа цо даь долаш дола къа да: «التصدق بأرذل الأموال وشرها ومكروهه». ДӀа гӀурба де, сагӀа дӀале оалаш ха малагӀа да цо? Ший юстара даьха хьашкаш, кӀаи, цига дикагӀа дар шийна дина запас да отташ. Яра хадда хьона шарӀо хьарам даь деце, талха болга из боаца боацаш, из буртилг бола болаш, цо жура хьар хьадаккха йиш мел йолаш хана, зага дӀаденнарг ва хьо, ну дан тӀа кӀалхар валха. Ва ам бакъда бусалба сага ю амал яц из, пайхамара амал яц из, дикагӀа дар далгаш вес хьо. Къабило эг, Хабило эг, дикагӀа болаш бола барс да, ший кхебаь болаш бола кабан бар. Хьа укхо ший юстара даьха кӀадан дар, иштта ма хилла хьо йоах Дала, хьа муамал я хьона, цо яь йолаш я хьона, дунен сутара ва хьо, значит. Ма хила дунен сутара йоах Дала. ТӀаккха цхьаькха Даьла оагӀорахьара дика кхоачаргдац хьона. Къуръан чу Дала йоах: «أستعيذ بالله، لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون». Даьла оагӀорахьара из дукха дика хьакхоачаргдац, из дика хӀама даьд яхаш вола дика къонах яха дарже дӀакхоачаргвац хьо, Ӏа сагӀа луш хана хьайна эггара дукхагӀа дезаш дола хӀамаш Ӏа сагӀа ца теле. Ер аят дессача хана Элчан асхьабех цхьа саг хиннав, цо аьннад: «Я РасулаллахӀ, дӀа цу аьле чу луш са курмай беш я, цул сона дукхагӀа, цул са гочагӀа, цул дукха аз дӀатӀатта курмай беш яц, чӀоагӀа хоза курмай беш хиннай Мадинате. Хьо раьза волча моттигашка из беш дӀаяхийтал, Даьла Элча, хьайкхастаха дийнахьа денз санна. Аз бусалба наха сагӀа хиннай». Иштта хиннаб. Ӏа доссаш цу моржийс хьалатта, из да цо ийдеш, кулг ярас лист хинна мег-мегго, хьажал, иштта йоахий да, хьал аз иштта ду, вий со дика къонах, ва хьо дика къонах, аха, яхаш, иштта хиннаб Элчан асхьабаш. ТӀаккха цхьаькха аятага йоах Дала: «ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه». Хьажал, оаш сагӀа дӀалохе, муха дари, талхари, шира дари тела ма гӀерталахь, из хьаэцарвар хьехалача, цхьа ца воалаш ийдергдар-кх Ӏа, хьа ял дегаш, после дар сагӀа дан кхеташ ийдергдар Ӏа, хьа ял кхеташ. Цудухьа хьайна хьалуш дар мишта далаш дика хет хьожа а хьожаш, валла из морг кхера кхела дӀа а ухаш мискача наха, йоах хьога Дала. 10-лагӀа цо даь къиношта юкъера къа да: цхьаккха боацаш, бехк боацаш, кхыча сага бехкаш даьхад цо. Кхыча сага бехкаш даьхад цо. Цул тӀехьагӀа ше хьадаь долаш дола къинош бахьан долаш Дала шийна техача гӀо да, цунна бехкаш даьхад, цунга чуэца вахав из, валла бехк боацача сагага. Цу тайпара хила йиш яц хьо. Даже цхьа сагото кхаьча йий хьога, бала кхаьча бий хьога, Дала мичахьа гӀалат ваьнна вар хьох аьнна, хьайна дале юкъе анализ яь, тоба а даь, хьаста а венна, цхьаккха гӀалат ваьнна вац-кх хьо, бала-м цхьа йолаш хана юкъера хул бусалба нах. Цудухьа имам ШаӀранийс белгалдаьд, къахетам Дала хӀара ден цхьацца бой а, бала байташ хана-м Дала юкъера байт чоа. Ялла, валла, хӀама даь доаццаш, бусалба наха юкъера цхьа юкъера нийсденна долаш дола во хӀама бахьан долаш Дала юкъера Ӏобайта бала хул хьона из-м. Цудухьа, ялла, хӀа, ялла, со зе байтаб, цхьаккха хӀама доацаш байташ я хьона Дала бала, зе аьнна, хӀана аьлча аз вуггу хьо аьннадар ялла, ялла, со зе воаллалва-кх Даьла, Веза Даьла, сабар далахь сона, сабар далахь сона, сабар далахь сона яхаш хьо вале, Дала паргӀата бе дигий хьона. Цудухьа цо даьр фуд, хьажал, хьа дар къоабал ма даьдий Дала. Са дар хӀана даьдац къоабал, йоах цо. Веший, ай, укхун воша йоах: «إنما يتقبل الله من المتقين». Ай, Дала-м шийх кхераш болча наьха, цӀенача наьха дар мара къоабал дац, цо фу дий яхар? Даьла ва из къоабал даьр, а Даьла ва хьа дар юхадаьккхар. Сенах хайнад царна къоабал даьдий? Хайнад царна гучахь, Дала къоабал даь долаш дола сагӀа, цӀи ӀокӀалъяй, цӀеро дӀахьош хиннад. Иштта оттаяь закон хиннад из Дала царна. 11-лагӀа цо даь долаш дола къиношта юкъера къа да: шайтӀа тӀехьа вахав, шайтӀа тӀехьа вахав. ШайтӀа тӀехьа вахав из. Иблиса тара венав из. Иблисо даь долаш дола во хӀамаш хьадаьд цо. ХӀана аьлча Иблисо Дала яхар дергдац. Иблисо Адам пайхамара духьале яьй, вот Иблиса амала тӀехьа вахав. 12-лагӀа цо даь долаш дола хӀама фуд? «إشماتة العدو في القريب والصديق». Ший гаргара нах, ший цӀен нах моастагӀашта хьалхашка сийсазбаьхаб цо. Иблиса хьалхашка акхарна духьалваьнна, Иблисагахьа ваьнна, ераш сийсазбаьхаб цо, ераш ӀотоӀабаьб цо. 13-лагӀа цо даь долаш дола къа да: «منها الحسد والبغضاء لغير سبب ديني». ЦӀалата хьагӀ лацари, хьагӀ фий, моллагӀа волча цхьан сага Дала даь дика, из новкъа а долаш, из цунга дӀадалар дезар. Бахьан дац Дала дин денна дале а, цунна Ӏилма денна дале а, цхьа моллагӀа хьаким волаш цхьа пост енна яле а, цхьа таро енна яле а, цхьа боахам бенна бале а, дегӀа сибат денна дале а, къамал енна яле а, Дала цунна дийкъа хӀама новкъа да-кх хьона, цунга иштта волаш доагӀа да-кх хьона. Кхыча тайпара из хилар, цунгара цхьа хӀама дӀадалар деза хьона, вот цох хьагӀ оал, Дала хьарам даь хӀамашта юкъера хӀама да из. ШоллагӀа, эгӀазваха хилари, дин вешийта эгӀазваха йиш яц хьа, «بغير سبب ديني», дин бахьан долаш наьха, керастала ваха ва хьо из эгӀаз, масала. Кераста сага эгӀазвахав хьо, саг вац хьо эгӀазвахар, керастала ваха ва хьо эгӀаз, масала. Вот из хӀама дӀадаьнначул тӀехьагӀа цхьаккха хӀама дац хьа цу дукха везаш хьона из. Цу шке дин бахьан яхаш дола хӀамаш тӀехьара хӀама из да. Дела, укх дин белха цо хьатӀаваллалца заман чу хьона кӀегӀа гу со, хьона дика мо лорадаргдац аз, Ӏа хьадоалаш салам юкъадерзадергдац аз, Ӏа хьавийхача мала воагӀаргвац со, аьле, ший хьа, е хӀама хьоахадаьннад, из Ӏадат тӀаккха цо хьавоагӀа хьона. Цунах Дала маьл лой. Пайхамара йоах, صلى الله عليه وآله وسلم: «إياكم والحسد، فإن ابني آدم إنما قتل أحدهما صاحبه حسدا، فهو أصل كل خطيئة». Дукха дагӀа шоай, са уммат, йоах пайхамара, дукха дагӀа шоай, са уммат, хьагӀах лоралелаш. ХьагӀах лоралелаш, Адам тӀехьенах волаш вола воӀ эггара хьалха из къа хьаде дӀатӀавигар хьагӀ яр шоана. Лаьттан букъа тӀа хьахулаш мел долаш дола во хӀаман бух хьагӀагара доалаш да шоана, дукха дагӀа шоай, хьагӀах лоралелаш, аз дехар долаш, йоах пайхамара, صلى الله عليه وآله وسلم. 14-лагӀа цо даь долаш дола во хӀама малагӀдар да? Из да дегӀа безама тӀехьа ваха, кхалсагаца Ӏехавенна ва из. ХӀана аьлча, е кхалсаг сера хозагӀа я, ер хьаяь сона яхаш долаш дола хӀама, дегӀа безама тӀехьа ваха ва из. Цох лоралелаш, цу шке йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم: «ما تركت بعدي فتنة أشد على الرجال من النساء». Дунен чу нах тилабара со дӀаваьнначул тӀехьагӀа кхалнахал йоккхагӀа йолаш йола мекарло я, цул йоккхагӀа йолаш йола капкан ма яц шоана, дукха дагӀа шоай, лоралелаш цу хӀамах. Цудухьа Къуръан чу Дала шайтӀа дувцача метташка йоах: «إن كيد الشيطان كان ضعيفا». Иблиса мекарло чӀоагӀа яц, слабый да иблис. Бисмилла аьлча дӀадоагӀа. А кхалнах бувцача метте йоах: «إن كيدهن عظيم», чӀоагӀа йоккха я шоана цар мекарло, лоралелаш. Иштта йоах Къуръан чу Дала. Цу шке кхалнах фитнанна тӀа цох лоралелаш, йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم. 15-лагӀдар да: «إخافة أخيه وترويعه». Ший воша кхераваьв цо, цо йоах: «Хьажал, аз вувргва хьо». «Ва, аз вувргва хьо», — йоах цо. «Ер Ӏа со вуй, ца вуй, — йоах укхун вешийс, — аз хьона вувргвац. Аз кулг хьалам айдергдац. Нагахьа санна вай шиннех цаӀ къа де воале, хьо хул из къа деш вар, ну, со-м хургвац. Нагахьа хьайна жожагӀате езе вале», — аьннад ХӀабила. Со иштта хургва. Но амма бакъда укхо ер даьд, из хӀама даьд, цу Къуръан чу Дала йоах: «لأقتلنك», аз вувргва хьо, аьлар цо. Бокъо яц хьа бусалба саг кхераве, бусалба саг човхаве, бусалба сага латта хьарам яр хьона. Пайхамара йоах: «إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم حرام عليكم كحرمة يومكم هذا في بلدكم هذا وفي مقامكم هذا». Хьажол деча дийнахьа, хьажол бетта, Маккан чу хьажцӀен никъ хи даь, йоах пайхамара, Дала шун цӀийнаш хьарам даьд, цӀий хьарам даьд аьнна фу яхар да? Лата, тоха, ве, Ӏетта. Сий хьарам даьд, гӀийбат де, яппар е, човхаве, моттиг йиш йоацаш, боахам хьарам баьб, тӀакхайда, Ӏехаваь, лелаваь, кхераваь бахьа йиш йоацаш. Тахан хьажол деча дийнахьа Маккан чу у маьждиге хьарам даьча тайпара, хьажол дехка а волаш, макъама ИбрахӀима юхе Ӏа гӀийбат даьр маргий ва хьо, хьай цӀен никъе вагӀаш, Москве вагӀаш, гостинице вагӀаш Ӏа даь вале. Иштта АллахӀа кхы а цхьатарра хьарам даьд хьона Дала, дукха дагӀа шоай, цох лоралелаш, йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Цхьаькха метте йоах пайхамара: «لا تروعوا المسلم، فإن روعة المسلم ظلم». Дукха даха шоай, дукха даха шоай, бусалба нах кхера ма белаш, бусалба нах кхерабар доккха зулам да шоана, эггара хьалха цхьатта Ӏаьдал бохаш. ХӀана аьлча нах кхерабеш бар бий, эггара хьалха нах кхерабеш уж ба, вай мишта оттабаьб уж? Бусалба нах кхералургбоацаш. Дела, алхьамдулиллахь, ер эскар вай долаш яхаш, даим тешаме волаш хила везаш ва хьо, амма бакъда тахан латтача замашка эггара хьалха, Дела, Ӏаьдал бохаш нах дукха ма кхерабу, уж лорабала беза чӀоагӀа. Тешам дӀахьокха беза цар шоаш. ТӀаккха цу чу вада балла волаш вола зуламхо цу чу вада. Цудухьа йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم: «من نظر إلى أخيه نظرة مخيفة من غير حق أخافه الله يوم القيامة». Бусалба дино из кхеравелахь аьнна дӀаенна бокъо а йоацаш, бусалба сага бӀарахьежа, или моллагӀча хӀаманца бусалба сага зӀамига кхерам чутеза саг цкъа кхеравергва Дала цу жохмах махьшаре. Цул тӀехьагӀа ялсмала вахийте, цу вахийте, цунна духьал цкъа Дала чӀоагӀа кхеравергва из махьшаре. Дукха даха шоай, хьай махьшаре кхеравала безам беце, ма кхеравелахь бусалба саг, йоах пайхамара, صلى الله عليه وآله وسلم. Цхьаькха метте аьннад: «لا يشير أحدكم إلى أخيه بالسلاح». Герз дӀатӀа ма хьокхалаш вешийна. ЦӀаккха даьсса дале а тӀехьа кхы меттел, вай боккхача Дала топ дӀатӀа ма хьокха сага яхаш дарий вай? Укхаза да из, хӀана аьлча: «فإنه لا يدري لعل الشيطان ينزع في يده فيقع في حفرة من النار». ШайтӀо лакхдаьлда, шайтӀо чутеха ветар лу Ӏа, тӀаккха жожагӀате вода хьо. Бегашта тӀехьа беш кхера ма велахь кхы меттел. Бегашта тӀехьа кхера ма велахь бусалба саг, Дала кхеравергва хьа меттел дац, цунах маӀанаш тӀехьа кхера маӀан долаш. 16-гӀа цо даь долаш дола къинош тӀехьа кхера къа да, Дала хьарам даь вола бусалба саг вийна. Цул доккха къа дац керастал даьнна шуьга. Саг вер доккха, муш доккха къинаш тӀера къа дац. Тахан, мисал, нах боабар маьрша даьнна хӀамаш тӀера хӀама муш. Хьал пайхамара йоах: бусалба нах машар бенна вагӀаш вола кераста саг вийна саг ва. Из малагӀа ва бусалба нах машар бенна? Кхоъ ва уж. Урассе чу мел воагӀаш вола кераста саг бусалба нах машар бенна саг ва. Урассе цхьа гӀазкхе вийна саг яха маӀан да. Израилага дӀа мел иккхача наха договор яьй, тхо мире даха да. Цу юкъера кераста сагаца Ӏа леладеш дола гӀулакх бусалба сагаца леладеш ва. Ингушете вахаш ва-кх хьа а вена цхьаккха, или бусалба наьха мехка вахаш ва, шоллагӀа. Или хьоца цхьан бусалба саго аз хӀама аларгдац хьога, хьо вале. Балха валаваьв хьо, кхыча гӀулакха валаваьв хьо. Кхоъ ва уж. Цу кхаьннех цхьа саг вийна саг ялсмале ваьнна вац из, ялсмален хьаж кхетаргьяц цунна. 40 шера бахьан болча наькъа ялсмален хьаж хьакхет. А бусалба саг вийча, сенна, Дала ма вий аьннад хьога, бокъо яц, Дала ма вий аьннад. Кераста вар аьнна саг ве йиш йолаш вац хьо, тӀом беш веце. ХӀана аьлча Къуръан тӀа Дала йоах: «فقاتلوا الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا». Шоашца царна барт баккха ца а тугаш тӀом хьабеш бараш бий, царца дӀабе тӀом. Ну, оаш шоаш тӀом дӀа ма хьабелаш, бусалба наха цар машар бе мел тугаш хана. Иштта тӀом ма бий, тӀом ма бий, кераста наха зулам дергдоацаш, дин дӀахьеха наӀараш хьаеллаш йола метте. Иштта мара даьдац пайхамаро. Цар наӀараш хьаелла, цар барт бой, хӀа, Ӏа барт беш вале, бусалба нах дӀа аш баха йиш я, бусалба нах уж маьждиге дохка йиш я, тӀаккха дин даьржа, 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 мехка хӀама дулл. А из хьа а ца дайташ, бусалба нахах леташ болчарна мара кхы тӀемаш даьдац пайхамаро. Цхьаькха метте йоах пайхамаро: «لا يزال العبد في فسحة من دينه ما لم يصب دما حراما». Мел дукха къинош мара кхы цо ца дарах, Даьллахь, тохкам Дала къоабалдергда яхаш йола сатувсар я цун саг велхаш. Цудухьа Ибн Ӏаббаса жоп: саг вийна саг даим жоп долаш да яхаш. ХӀана аьлча Къуръан аят хьадоагӀандаь: «ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها», йоах Дала. Шийна ховш йола лоӀаме волаш цхьа бусалба саг вийна саг даим чӀоагӀа толларгва из. Из цхьаболча Ӏаламнаха я объяснени даьлла, Даьллахь, им мел дилла саг ялсмале гӀоргва, цкъа гайна-гайна цхьан хана даь, вийна мегаш ва-кх ер, Дала мегаш ца яхача вийнар хила везаш ва-кх ер. Ну, Къуръан текста хьаяхар-м, лоӀаме волаш маьрша саг вийна саг даим вохтар. Из кхераме хӀама да. Из даьд цо цӀаькхаза. 17-гӀа цо даь долаш дола хӀамаш тӀехьара хӀама да, венначул тӀехьагӀа бусалба сага хьурмат доадаьд цо. Пайхамаро йоах: кераста саг вале а, кхыметтел моастагӀа вале а, дакъа ирча ма даккхалаш. Хьо деза вай боккхийча наха оалаш хьахеза да-кх, дакъа ирча ма даккхалаш. Бокъо йолаш Ӏа из вийна вале а, хьох лата воаллаш Ӏа вийнар моастагӀа вале а, кераста наьха мехка латташ тӀема юкъе Ӏа из вийна салтий вале а, ну, дакъа ирча ма даккха. Дакъа ирча дахар бусалба наьха болх бац. ДӀахьулве кераста саг из вале а, наха новкъа хургвоацаш. Из даьдац цо, цо фу даьд вийначул тӀехьагӀа, тӀехьа а ваь, керта тӀа кхера Ӏатвитта вийнав цо из, дӀа а ца волаш, сийсаз ваьккхав цо из. ТӀаккха 18-гӀа цо даь долаш дола хӀама да, шарӀан наькъа тӀехьа доацаш хьайбашта урс хьийхад цо кхы а. Цу заман чу мишта хиннад аьнначул тӀехьагӀа, адамаш хьайбаш къахкаш хиннадац, да вай цӀагӀа лела жамо мара кхы а да, акхар къахкаш хиннадац нах. Цу метташка ер ший воша виъ вийна цун йиша хьа а яьккхачул тӀехьагӀа, вадда дӀа ма ваха веза, а дехар. Ваха-ваха кхыча мехка Ӏохайнав из. Цига хьунагӀа лелаш эггара хьалха цо тӀакхийтта лаьца а лаьца, кхера теха дийнар лиг да. Урс хьакха дийндац цо, керта юкъе кхера теха дийнад цо. Цул тӀехьагӀа дӀа хийра даьннад акхарий, цул тӀехьагӀа уж дийнараш. Из болх баьккха цо эггара хьалха. Цудухьа йоах пайхамаро: «من قتل عصفورا بغير حقه سأله الله عنه يوم القيامة». Сагота хьазилг а дийна, дийнар сага Дала барт бац из, ховш. Бусалба наха зе деш йола хӀама мара кхы е йиш йолаш вац хьо. Бусалба наха зе деш йола хӀама мича да: мозий, зунгатий, чоапилгаш, гизгаш, уж мо хӀамаш йоае бокъо я вай. ХӀана аьлча цӀагӀа хьатӀаю, кӀувсара хьатӀаю, меттара тӀаю. Бехалаш доаде йиш я хьа, диъ хӀама де мегаш да шоана Маккан чухь а, Макка воалача хана тӀехьа кхы меттел, йоах пайхамаро. Бехал бе мегаш ба, шалкъе мегаш я, наха зе деш долаш дола жӀали бе мегаш ба, крокодил, тимсахь бе мегаш ба. ТӀаккха царна тӀара я хьа бусалба наха зе де хьатӀа мел йоагӀаш йола хӀама. Амма бакъда просто арий лелар аьнна жӀали де бокъо яц, цхьа наха зе де, тахан де, тӀехьагӀа зе де тарлуш да бахаш, наха на практике хӀама хой, да арий жӀалеш лела. Кхоана-м хьаарадаьлча жа тетта тарлу цар. ХӀа, жӀалеш жа тетта тарлу аьнна хьалаарадаьнна, цу арий мел долча жӀали де йиш я вай. ХӀана? Бусалба наьха боахам лорабеш йолча оагӀорахьа саготал де йиш яц. ШоллагӀа, уж доадаьчул тӀехьагӀа цу чу фу йоал хьежа бокъо яц цхьа сагото. Но амма бакъда тахан лорий испытанеш е бокъо я, малагӀа лазар, малагӀа дарба мишта хургдар хьох тохка-тохка. МалагӀа дийна долаш я урс хьакха Ӏаьдала цу хӀама хьа а йоаккх, из де бокъо я цар, хӀана бусалба наха пайда хьакхоагӀаргда. ДӀахо саготал цо баь болаш бола болх, из ба саготале, бусалба дина бокъо йоацаш, наькъа тӀа урс ца хьокхаш хьайбаш доадаьд цо. 19-гӀа цо даь долаш дола, ну, хӀама, тхьовра аз аьннача тайпара, бусалба нахаца, наха юкъе маьрша долаш, адамашца къахкаш доацаш, дагӀаш дола лийгаш, хьайбаш, из а уж хийра даьхад цо, уж а акха даьхад цо. 20-гӀа цо даь долаш дола хӀамаш тӀехьара хӀама да, эггара хьалха музыкальни инструменташ е, концерташ е юкъе даьхар из. ШайтӀа хьа а хьийха. Зинаш юкъе даьхар, зина ма даьдий цо, йиш бокъо я мегаьй цо. Саг вийнав цо, хьагӀ лаьцай цо, зина даьд цо, урс ца хьокхаш хьарам хӀама даьд цо, бусалба нахаца муийла хиннай цо, ший кура хиннав, сонта хиннав, Далла духьал ваьннав, пайхамара духьал ваьннав, устаза духьал ваьннав, даьна духьал ваьннав, шайтӀагахьа ваьннав, бусалба нахаца муийла хиннай, бусалба наха сий доадаьд, дакъий сий дӀадаьккхад, цул тӀехьагӀа цӀера Ӏибадат де волавеннав из. Иблиса аьннад цига: хьажал, йоах цо, цӀеро дӀадихьарий, йоах, Хьабила? Сенна дихьар хой хьона? Дала Ӏибадат деш вацар хьо, бакъ дац хьона, дехьа ва яхар. ЦӀера Ӏибадат деш вар хьона из, йоах. Вале, Ӏа дола цӀа, эггара хьалха Ӏибадат деш долаш дола цӀа Ӏа а дийгӀа, цӀера гӀулакх дар из цул тӀехьагӀа. Хьал мичахьара Ӏоволавеннав? Хьал шийх вашара е, ший доацача хӀамах вара, дегӀа безама тӀехьа вахара е, дукха даха шо е хӀамаш ма лелаш, йоах тӀаккха Дала. ДӀаала царга Адам пайхамара шийна юкъе хинна йола къиссат, царна юкъе хинна йола из болх. Пример я шоана, ца лаьш, йоах Дала, ва нах, пример я шоана, йоах пайхамаро. Къабила тара ма хилалаш, Хьабила тара хилалаш. ТӀаккха, иншааллахӀ, юхадоагӀача пӀаьраска дийнахьа кхы Хьабилагахьа даьхка долаш дола дика хӀамаш Ӏобелгалдергда вай. Ераш цох даьхка во хӀамаш дар, е 20 во хӀама ма делахь, йоах хьога Дала. Иштта ма хилалахь, Къабила хиннар хургда хьона. Дуне а хиннадац цун, къемат ди а хиннадац. Сийсаз ваьнна волаш, даьцара ийгӀа волаш, вешийцара ийгӀа волаш, иблиса доттагӀа волаш, жӀарга Ӏибадат деш волаш, эхь, эздел, гӀулакх, денал, мохк хӀама йоацаш, араваьгӀа кхы сий доацаш саг. Дуне чу иштта вагӀаргва хьо, тӀаккха даим жожагӀате хул хьона тӀаккха. Укх 20 хӀамах кхаьчача, къаьстта 20 хӀамах лоралелахь хьо тӀаккха Дала. АллахӀа акхарах лорадолда товфикъ лолда вайна, Дала нийсдолда вайна, Дала Хьабилах даьхка дика хӀамаш хьакхетар товфикъ лолда вайна, Дала нийсдолда вайна. أجارني الله تعالى وإياكم من العذاب الأليم، وغفر الله لي ولكم، وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.